Ñu kơ yŭt kơ lu anai. Ih, brơi kơ ñu ngă ñu lŏk kŭt sô ai anai anŭn. Thâo lĕ. Tâo nă kuah bah. Tâo ah, tâo nă kuah bah. Mă nă kuah bah ai hă? Tah, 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 mă nă hă? Ia ră, sô tơ ia ră. Anai kâo kuai anai, lăng anai anai. Đại ca mi anai anai. Tê, tê. Kơ čoh đôč, ñu anai mă gleh ôh. Mač ôh thâo, get ôh thâo. Kơ čoh kơ ƀơ̆ng đôč. Virus tal dua, bên anai kơ. Ră, mă gleh ôh ta. Lăng lĕ, pơsua pơtap lĕ kơ lĕ, tui lĕ, tui lĕ. Ơ, lă anai hă? Ñăm kŭp đuăn hă? Al, al ai. Tui ñu săm hă lĕ đơi anai anai. Ka đê, ngŭn ñăm yơh. Tui ñu săm. Sơi ñu gĭt huă ôh ai anai anai. Thŭn hơwơ̆t, thŭn hơwơ̆t ai čuh sơi anai. Tui ñu săm hă lĕ ta, ka đah mơi gep anŭn. Ê, ƀuh ai, gơ̆ anai. Oak, oak năm eo gơ̆ anŭn. Pơsôm lĕ, pơsôm lĕ ñu. Ñu dua gih đôč kơ lĕ. Kâo thâo mă ñu ƀai quay phim hă? Anai mă, gih sô lĕ hlâo tŏ tŏ đôč anai, nuih anai anai. Nuih tơtăn anai rĕk mă đôč. Čang quốc tịch čĕt hă, či pơ anăp anai kơ, či krah, či krah lĕ, čang quốc tịch ta. Sô tih đôč ta čang năng anai čang kơtang quốc tịch. Čang quốc tịch hă, glĕ hlâo weh anai. Glĕ lĕ hlâo, čang kơtang quốc tịch. Ơ, hơget ôh ta, anai ta ang mai đôč. Ơ lah. Anai ñu pơsô, kơi ñu pơkiă, anŭn pơlă, pưt anai anai. Anai, ñăm plơi tơ rŏ hlơr hĕn. Đah lăng mal lah. Ƀuh, anai ƀă ƀă lĕ anŭn hă. Yang sô bên anai, em hă. Ơ, kua. Ơi. Ngĭn čang kra săm đê ñu anai, ƀă anai. Ka đah mơi biă čang đê. Anai krong krek ñu, boh čač ñu. Bruă a, ngă sưng đôč. Bruă kơna sưng đôč. Anŭn. Em ha, ya lil ha tak lĕ ya, wah. Ang al ya. Al tê kâo. Čang anai. Djă tê ô thâo. Ô thâo. Nuih anŭn, anŭn, djă lah, anŭn bruă lah. Djă tê ô thâo, hơget ô thâo. Brek pơtŭt dơ̆ng. Mui pơnăp kơ ba đơ̆t anŭn hă. Anŭn mă bruă. Tŏ ră anŭn. Kơ hmâo lŭt ôh ƀă anai. Hmâo lŭt ôh ƀă. Anăm hmâo hlơi yap anai. Hơwơ̆t, hơwơ̆t ih kơ kruh anai. Ƀuh pơnep pơnep teh. Ama čô ma drơi. 20 ma dong ha drơi, anŭn drơi, pă ma drơi tŏ kit lĕ. Hlơi anai sĭ brơi ih anai, pă ma drơi. Ană mơ̆n ah lu anai. Ta. Ta hiam anai. Ơ, ta hiam anai ñu hă kơ. Ƀuh mơ̆n, mă lĕ ƀuh yơh, pui anai. Ñu pui anŭn sĭ. Pui, pui lan hiam lah, lah. Pui. Mơ̆n kuah anai, mơ̆n kuah ôh. Mơ̆n kuah ôh sang pơ anai anai. Čư̆ čê lĕ čuă. Ơ, čư̆ čê lĕ čuă. Ngă tŭ tŭ đuh ñu kĕt hă? Ơ, lah hĭ. Yă, lư kơ đah anŭn lĕ. Kâo suh ĕp anŭn. Ơ, čoh rơih anŭn. Čă thâo hĭ. Ñu kơ anai čă. Anai, kơ anai sa. Kâo. Anŭn tơl hăk ih sĭ anai tơl mơ̆n. Mơga. Ơ, ƀu mơga. Anai, anai hăng anai ƀu mơga anai. Ơ, phara, phara, phara. Hăng mơyah soh, hep soh. Ƀuh lĕ, ƀuh lĕ. Ƀuh lĕ, ƀuh lĕ. Ană phang lĕ ƀĕ anŭn đĕk. Al al ih, ƀu lĕ hiăp anai. Bruă ƀă anai. Ñu kơ hlôt, kơ hlôt đĕč ñu anŭn anai. Thâo ƀă. Phi, đuh, ƀơ̆ng đuh hiam. Ơi. Mŏ, kah lĕ mŏ. Anai hĭ anai. Anai trŭt đôč ai glưh hĭ, anai hŏ ai glưh hĭ. Mĕ, wĕ kơ tơma deh, anai hă tŏ wă. Hmăi đa. Đơi kơ hĕ. Gơ̆ lĕ hmăi đa, gơ̆ lĕ. Ngă hăng lu, mơ̆n ih ƀŏk ngă. Lĕ. Em, čut hĕ lu. Thâo lĕ ih, kơ tŏ hlŏt, kơ tŏ hlŏt. Mơ̆n hă? Mơ̆n hă? Anai, ih, krăk, krăk, ih. Mơrang tơi hlâo, ơ. Sŏ hlŏk abih ôh anŭn hă? Dŏ anŭn boh kreng dih, dih. Ang glĕč lăm anai hiam kơ. Sŭp pô ñu, hlŏk mơ̆n hăng pô ñu, tăk anai pô ñu. Ƀăt hă mih mĕn. Ƀăt ôh. Kiao hmâo ƀă, rơ̆ mih hmâo kiao đĕč. Mơ̆n ah, mơ̆n ah, arăng yơh. Arăng yơh. Mơ̆n ah, mơ̆n ah. Ƀơ̆ng anai, tui mĕ, ñă kăn sĭn. Bột ngọt. Aluk nơre. Mơ̆n ah. Ha, ñĕk hăng anai biă tŏng klai. Biă kăt anai. Kơnăn ngŏk kơnăn. Lu đi năn. Tiga dah. Kok. Hei, hei. Apa? Baik, apa tisun ya? Mẹ mày có họa lên lấy cơ lục đấy. Mua. Nè, nè, nhạ, ăn bánh năn. Chơi, bẹ nó hăng đi, hả? Hăng đi. Ăn nhầm, nó tông ta, nó cắt nữa. Mò hăng, không phải là nó mặn rồi. Bắt có bu chuột là hơi hơi ai tha. Tơm ăn nó ngă ƀơ̆ng hăng. Hăng kro. Họ sẽ lon. Kro nhăn nhau rồi nó. Họ nhăn nó. Gak ƀăt ôh. Họ đó. Không á. Không ấy nè, nè, không ấy nè. Ia kroh ah. Không ấy nè. Ƀơi ăt nao ah. Yang yang không. Nang nu bơtua deh, nang ta kuk suri nè. Hui ƀơi ia ang lah. Tua ba, ta kuk suri. Nang ke bơnăn. Kuk, ta kuk suri dong. Bukan. Yang bơnăn. Nă pơčơ̆ dih nă, ia kroh pơčơ̆ dih ang nă, ma sĭn hi nao dih nă. Ia pơčơ̆ đôč ang nă. Ngeh blač. Em, em ni, masuk, masuk, em. Blač, lagu tuai, thâo ƀuh yang yang nă. Apa tơ ni, ha, ƀơ̆ng ni, ƀơ̆ng thâo nă, ha, čang ha prơi ƀah dih, ha. Ơi ya. Ƀuh măn lah. Biă thê ƀơ̆ng poh nă. Pơsăm. Ơ, huă kian, nó có bông brơi nó. Ừ. Ô, bông hăng. Năm ta có bông nă. Sagar, sagar. Đây, đây, so ấy đây. Hăng, hăng ta. Ơ, mi, ma lĕ, dek lĕ, hăng, hăng ta. Lui jơ̆ ma na ra nè, ma lĕ. Tham hăng mung apa nă? Hăng mung wăt apa?